ຄົນສີ່ຄົນອ່ານ ຄຳຈັກອາກິເຕີງເອີດ. ກາບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຈ້າ ສະບາຍດີພໍ່ໆແມ່ໆ FC ທີ່ໜ້າຮັກທຸກໆທ່ານນະພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີທາງຫຼັງ. ມື້ນີ້ສາວຈ້ອຍກໍຈະໄດ້ເຂົ້າໄປວັດກ່ອນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄປຖວາຍຜ້າກັນຝົນນະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຜ້າໄຕຫັ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ເອີ້ນງ່າຍໆຄືຜ້າໄຕ. ກໍຕ້ອງກາບຂອບພະຄຸນພະອາຈານ ຫຼວງປູ່ ພະອະທິການພົງສັກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນທີ່ ມອບອັນນີ້ໃຫ້ສາວຈ້ອຍ. ສາວຈ້ອຍກໍຈະໄປຖວາຍວັດຫຼັກເຈັດອີກຄັ້ງນະພີ່ນ້ອງ. ກະເອົາບຸນນຳກັນເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ສາວຈ້ອຍເອົາບຸນມາຝາກພໍ່ໆແມ່ໆ FC ທີ່ໜ້າຮັກ. ຕອນນີ້ສາວຈ້ອຍກຳລັງຈະເດີນທາງໄປວັດ ຈະມີນ້ຳ ແລ້ວກໍຈະວ່າມີຜ້າໄຕ ຈະມີເຂີຍນາດີ ແລ້ວກໍນ້ອງລິສາ ແລ້ວກໍນ້ອງສາວຂອງສາວຈ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ສາວຈ້ອຍກໍຈະອອກເດີນທາງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍລໍຕິດຕາມໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະຈ້າ. ນ້ອງລິສາກໍແຕ່ງຕົວງາມແລ້ວ ພຸ້ນນະ. ສະບາຍດີກັນລູກ ທຸໆກັນ. ທຸ ເອີ ແມ່ ໄປວັດນະລູກເນາະ. ເຮົາຊິໄປວັດແມ່ນບໍ່? ເອີ ແມ່ ໄປພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ສາວຈ້ອຍກໍຊິເດີນທາງກ່ອນ. ໄປ ເດີນທາງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ກໍລໍຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ນັ່ງມໍເຕີໄຊໄປນຳເຂີຍນາດີ ແລ້ວກໍມີນ້ອງສາວ ໄປສູດລົດນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ອອກເດີນທາງ. ຕອນນີ້ກຳລັງອອກເດີນທາງເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຈ້ອຍກໍເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ທີ່ໜ້າຮັກທຸກທ່ານ. ສາວຈ້ອຍເວົ້າວ່າຈະອອກເດີນທາງໄປຖວາຍຜ້າໄຕກັບຜ້າອາບນ້ຳຝົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຜ້າສະບົງ. ສາວຈ້ອຍກໍເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ. ຖ້າວ່າ FC ຄົນໃດຢາກຄອມເມັນບອກສາວຈ້ອຍກໍຄອມເມັນມາໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຄອມເມັນໃນໃຕ້ຄອມເມັນຂອງສາວຈ້ອຍວ່າເຮົາຕ້ອງເອີ້ນຈັ່ງໃດນະພີ່ນ້ອງ. ຄັນເວົ້າຜິດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພ FC ທີ່ໜ້າຮັກເນາະພີ່ນ້ອງ ສາມາດຄອມເມັນໄດ້ຈ້າ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເຂົ້ານີ້ ເປັນແທ້ເປັນວ່າ ເປັນໂງນເປັນໂງນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກນະ ສະອອນເດ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ທາງນີ້ເພິ່ນກໍຂະຫຍາຍທາງແລ້ວນີ້ ກຳລັງບຸກເບີກກັນເນາະ. ຖະໜົນໝາຍເລກ 12 ກຳລັງບຸກເບີກເສັ້ນທາງ ຕຽມຊິເຮັດແລ້ວ. ພູເຂົາລູກນີ້ສວຍແຮງ ງາມແຮງ ຈະເປັນພູເຂົາຄູ່ເນາະ ເຂົາເອີ້ນວ່າພູເຂົາຄູ່ ບ້ານຫຼັກເກົ້າ ເມືອງມະຫາໄຊ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ມັນຢູ່ຫຼັງບ້ານເລີຍ. ອັນນີ້ຈະເປັນບ້ານນາກອກເນາະ ເຫັນບໍ່ເນາະ ບ້ານນາກອກນອກ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ອັນນັ້ນ ພູເຂົາຕົວນັ້ນມັນກໍຢູ່ຫຼັງບ້ານຂອງເພິ່ນເນາະ ຫຼັງໝູ່ບ້ານເລີຍລະ. ນ້ອງລິສາກໍແວະມາຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຈະຊື້ເຄື່ອງ ຊື້ເກີບພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າລອງເທົ້າໄງ. ຢ່າຟ້າວເທາະ ເລືອກໃຫ້ກ່ອນ. ອຸ້ຍ ຄືເອົາຕົວນັ້ນຟຣຸ້ງຟຣິ້ງຕິບໍ ມັນດຳຕິບໍ. ພວກ ເຮົາມັນຊື່ດຳເດ້. ໃສ່ເບິ່ງດູ ໃສ່ເບິ່ງດູ ອີ່ຫຼ້າເບິ່ງມາ. ມັນໃຫຍ່ໂພດ ໃຫຍ່ໂພດ ມັນໃຫຍ່ນ້ອຍ ມັນມີ ໃຫຍ່ກໍນຳມືໃຫຍ່ເດ້. ແມ່ນຢູ່ ຕົວນັ້ນເດ້ ນຳເຈົ້າຫັ້ນນະ. ຕົວນີ້ ເອີ ຕົວນັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ ບໍ່ ຈົກຂອງເພິ່ນລູກ ບໍ່ ຈົກຂອງເພິ່ນ. ຕົວນີ້ເດ້ຄືວ່າ ກໍຄັກໆຢູ່ ເອີ ງາມເດ້. ເອີ ນ້ອງເຈົ້ານີ້ລະ ຕົວພີ້ກ່ອນ. ແມ່ນ ໆ ອັນນັ້ນມັນໃຫຍ່ເກີນ. ລູກລອງໃສ່ຕົວພີ້ ພໍ ລູກສາວດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ລູກ ສະບາຍດີກ່ອນ ເບິ່ງນີ້ລູກ. ສະບາຍດີ ທຸໆກ່ອນ ທຸງາມໆກ່ອນ. ໂຈະບໍ່ມັກ ເອົາບໍ່ມັກເດນະ ນີ້ໂຈະ ນີ້ ນີ້ລູກນີ້ ເອົາເລີຍ. ບຸນມາຝາກ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊື້ຂະໜົມແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຊື້ຂະໜົມແລ້ວ. ລູກຢາກບໍ່ລູກ? ຊີມ ເບິ່ງ. ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ອາເຮີນ ມາພີ່ນ້ອງ, ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເອົານ້ຳດື່ມໄປຖວາຍ. ນ້ຳດື່ມ 4 ແພັກ 60 ພັນ ແມ່ນບໍ່? 60 ພັນ. ມີທຽນ ທຽນໃຫຍ່ບໍ່? ທຽນໃຫຍ່ມີ. ຄູ່ໜຶ່ງເທົ່າໃດ? ເປັນຄູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນ? ປາແສນ. ຮະ? ປາແສນ. ປະໄວ້ນີ້ກ່ອນກໍໄດ້. 30 ຍັງເຮົາເອີຍ 30 ອີກໃບ 50 ກັນເລີຍນະ. ເອີ ເກັ່ງກໍຍັງອ່ອນນະ. 100 ຫົວໜ້າຈະປ່ຽນເທົ່າໃດ? ຮ້ອຍໜຶ່ງ. ມາ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດວັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນນ້ຳດື່ມ 4 ແພັກ. ອັນນີ້ກໍມາຮອດແລ້ວ ຫຼັງຈາກທີ່ອອກພັນສາພີ່ນ້ອງ, ບຸນອອກພັນສາ ສາວຈ້ອຍກໍໄດ້ມາຖວາຍນ້ຳ ແລ້ວກໍຜ້າກັນຝົນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຜ້າໄຕລະ. ຮອດແລ້ວ ວັດໂຊກໄຊຍາລາມ ສັດທາແມ່ນ້ອຍອົງສາ ຄິດອອກເຈນເຮົາ. ເອົາໂຈະກະຕິກແລ້ວເນາະ ໂຈະກະຕິກເປີງໂຕ. ໄປເອີຍເຈົ້າ ຂຶ້ນໄປເອົາກະຕິກໄປ. ຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ວັດຫັ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຈະເດີນທາງເຂົ້າວັດ. ຂຶ້ນທາງນີ້ກໍໄດ້ເດ້ນີ້. ເອົາຜ້າກັນໄຕເຈົ້ານະ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ, ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດວັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ, ກໍຈະຕຽມຂຶ້ນວັດແລ້ວ. ໄປລູກ ໄປວັດ ເຂີຍນາດີກໍໄປຂຶ້ນ. ວັດເຂົ້າວັດ ທຳບຸນທຳທານ, ຫຼັງຈາກອອກພັນສາແລ້ວ ເຮົາກໍຈະມີຈິດໃຈບໍລິສຸດສັດທານະພີ່ນ້ອງ. ເອັດປຽນເດີ ເດັກປຽນນະ ຮູ້ຢູ່ເກ. ໂອ ເຮີນເອັດປຽນລະ ເດັກປຽນ. ເຮັດບໍ່ຄັນເດ້. ໂອ້ຍ ປ່ຽນແລ້ວບໍ່? ເວລາອ້າຍຜິວໃສ່ ແລ້ວກໍບອກເພິ່ນອີກລົດ. ປີດຽວບໍ່ທັນໄດ້ ໂອ້ ປີປາຍ ເວົ້າເປັນເລີຍ. ໂອ້ ແຕ່ປາປານະ ໂອ້ຍ ໜາວ ເພິ່ນວ່າດັງ ເປັນໜາວເຮ. ເອົາມາ ເອົາມາໃຫ້ເຂົາຈັບນຳ. ຜູ້ນັ້ນເດ້ ອັນນັ້ນແຫຼະ ນ້ອງຊາຍ. ເອົາມານຳ. ແມ່ນ. ເຫຼືອນີ້ປ້າລົງໄປນີ້ບໍ່? ເອົາມາ ມາ ເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນ. ເອົາມາ ອໍ. ໂນ່ນເດ້ ເພິ່ນ ໂນ່ນເດີ ຜົວນີ້ ບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງນະ ຂັບລົດຂັບລາ ອໍ ເປັນກຳມະກອນທົ່ວໄປນະ ໃສ່ເບັດກົບ ໃສ່ເບັດປາ. ນັ່ງ ນັ່ງໄວ້ ນັ່ງໄວ້ ຖູໆຈ້າກ່ອນລູກ ຖູຈ້າກ່ອນ. ເອີ ນັ່ງລູກ ເອີ ຖູດີໆ. ນີ້ລູກມາຈັບນຳພໍ່ ມາຈັບກັບພໍ່ເອີຍ. ເອີ ປິ່ນຫຼັງຄືພໍ່. ໂອ້ຍ ມາຈັບພີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງຫຼານນ້ອຍເຮົາ ຖູດີໆລູກ. ເອີ ຖູ ພຸ້ນໆ. ຄລິບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກະສຽງຝົນດັງແຮງ ສາວຈ້ອຍກໍເລີຍມາພາກສຽງເອົາ. ຕອນນີ້ກຳລັງທຳການສູດຫົດນ້ຳເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ, ສູດຫົດນ້ຳ ເພິ່ນກໍຈະໃຫ້ພອນ ເພິ່ນກໍຈະເສຍເຄາະເສຍເຂັນໃຫ້. ກະບາງສິ່ງບາງຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຖ້າບໍ່ເຮັດກະບໍ່ດີມົກບໍ່ດີໃຈ, ຖ້າວ່າເຮົາເຮັດແລ້ວກໍຮູ້ສຶກດີ ຮູ້ສຶກສະບາຍໃຈ, ກໍເລີຍຈຳເປັນໄດ້ມາວັດ ເພິ່ງທຳ ເພິ່ງເທດ ເພິ່ງທຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າສາວຈ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປີດສຽງ ກໍຍ້ອນວ່າຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງ, ຫຼັງຈາກທີ່ຂຶ້ນວັດໄປແລ້ວກໍຝົນຈາກລົງມາເລີຍພີ່ນ້ອງ, ກໍເລີຍໄດ້ພາກສຽງເອົາ. ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ໆແມ່ໆ FC ທີ່ໜ້າຮັກນຳເດີຈ້າ ທີ່ຕ້ອງພາກສຽງ ຍ້ອນວ່າຝົນຕົກແຮງພີ່ນ້ອງ, ເພິ່ນກໍຈະມຸງເລຊິງເນາະ, ມັນກໍຈະສຽງດັງນຳເນາະພີ່ນ້ອງ, ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆຈ້າ. ຕອນນີ້ເຂີຍນາດີ ແລ້ວກໍນ້ອງສາວສາວຈ້ອຍກໍໄດ້ທຳການສູດຫົດນ້ຳເນາະ ກໍລໍຕິດ ຕາມ. Taṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā, sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ເອົາຢາດນ້ຳເດີ້. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu. ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸເດີ້. ຄຸນພະພຸດ ຄຸນພະທຳ ຄຸນພະສົງ ພ້ອມດ້ວຍແມ່ເຈົ້າທໍລະນີພູມເນາະ ທຸກຂາເທວະດາ ສິ່ງສັກສິດຢູ່ໃນສະຖານທີ່ພູຜາປ່າໄມ້ ເຂດວັດຫຼັກ 7 ນັ້ນເດີ້ ຂ້ານ້ອຍເດີ້. ກະມີເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາ ເພິ່ນໄດ້ພ້ອມພຽງແຮງຫາກັນມາສ້າງຫາກະທຳບຸນນີ້ ກະມີຄອບຄົວແມ່ອອກແກ້ວຕາ ເພິ່ນກະມີສັດທາເຫຼື້ອມໃສໃນພຸດທະສາສະໜາ ເພິ່ນກະນ້ອມນຳມາຍັງປັດໄຈສີ່ ເປັນຕົ້ນວ່າ ນ້ຳດື່ມນີ້ສອງແພັກ ແລ້ວກະພ້ອມດ້ວຍເງິນປັດໄຈຢູ່ໃນຂັນຫ້ານີ້ 100 ບາດ ແລ້ວກະພ້ອມດ້ວຍ ຜ້າອາບນ້ຳຝົນນີ້ສອງຜືນ ນີ້ເພິ່ນກະມາເຄນໃຫ້ແກ່ພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ໃຫ້ໝ່ອມຈົວໝ່ອມເນນເດີ້ ຂ້ານ້ອຍເດີ້ ແລ້ວກະພ້ອມດ້ວຍ ເປັນພຸດທະບູຊາ ທຳມະບູຊາ ສັງຄະບູຊາ ໃຫ້ແກ່ຄຸນພະລັດຕະນະໄຕແກ້ວທັງສາມປະການ ຄືຄຸນພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງ ນີ້. ຖ້າວ່າຄຸນພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງໄດ້ຮັບກຸສົນຜົນທານນີ້ແລ້ວ ກະອຳນວຍຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນມາແກ່ຄອບຄົວແມ່ອອກແກ້ວຕາ ບ້ານນາດີ ໃຫ້ເພິ່ນມີແຕ່ຄວາມສຸກກາຍສະບາຍໃຈ ເພິ່ນປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສົມດັ່ງຄວາມຄິດຄວາມປາດຖະໜາຂອງເພິ່ນທຸກປະການ. ເພິ່ນທຳການງານອັນໃດກະຂໍໃຫ້ເພິ່ນຈະເລີນ ຈະເລີນ ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານ ໃຫ້ການງານເດີນການເງິນດີ ສ້າງເສດຖະກິດຄອບຄົວໃຫ້ມັ່ງມີຜາສຸກ ໃຫ້ສຸກກາຍສຸກໃຈ ເພິ່ນຄິດອັນໃດກະຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ອັນນັ້ນ ສົມດັ່ງຄວາມຄິດຄວາມປາດຖະໜາຂອງເພິ່ນທຸກປະການ. ທ້າຍປີ 2025 ຕໍ່ 2026 ນີ້ ຫາເງິນຫາຄວາມຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານນີ້ດ້ວຍເທີ້ນ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ ແລ້ວກະມີ ເມຍວະ? ນ້ອງລິສາຫຼັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເຮົາເດີນທາງກັບນະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄປວັດ ໄປຖວາຍນ້ຳດື່ມນ້ຳຝົນຂອງພະອາຈານ ຫຼືວ່າຫຼວງປູ່. ຮອດບ້ານແລ້ວ. ບ້ານນາດີເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອດບ້ານຮອດເມືອງ ນ້ອງລິສາກໍຫຼັບປຸ້ຍເລີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ໄປເອົາບຸນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປທຳບຸນ ໜ້າຈະອີ່ມອົກອີ່ມໃຈ. ຄົບຖ້ວນບໍ່ເນາະ? ຮະ? ຈັກນະ. ເອີ ຍັງມີວັດ ຍັງແມ່ນຮອດ ເຮົາກໍມາສັ່ງແລ້ວຫັ້ນ ທີລະຊາດ. ກິນຊອດ ແມ່ນບໍ່? ຮະ? ອັນສະເມັດຊິ ເຮົາກໍຊິຮອດ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດບ້ານເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ປ້າດ ແດດ ຂະໜາດ 5 ໂມງເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງ 5 ໂມງຍັງມີແດດສ່ອງໜ້າຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແດດແຮງພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງບັນຍາກາດ ສາວຈ້ອຍກໍຍັງກ່ຽວໄປແລ້ວເທື່ອທີໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ດຽວ. ແລ້ວກໍນີ້ກໍຊິກ່ຽວມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂອງແມ່ເຖົ້າເນາະ ກໍສຸກເຕັມທົ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາມາແຕ່ວັດ ຫຼັງຈາກທີ່ມາແຕ່ວັດເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປສູດຫົດນ້ຳ ແລ້ວສາວຈ້ອຍກໍໄປຖວາຍນ້ຳດື່ມ. ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຈ້າ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ກໍລໍຕິດຕາມ EP ໜ້ານະ.